Dvni talúnshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà Luka lèga 5 tut 17 cì kèní 26 cì hø, hí wurshì vsvng dvbv̄nò we. Wemèpvng tìni taq Yesuí mvshǿl shvngøt nò dvgvp Galili rvgaq kèní gø Yuda rvgaq rvwá vrv̀m nvng Yerusalem wamà kèní dì ráì we Fariserì nvng dvrá shvrarì nø weyv́ng rùnge. Záyv̀ng dvbv̄nlv́m gvray júlnònggùn nø Yesu yv́ng zv̄ne. Wekvt hí wur vzǿmshì vsvng tiq gø vsvng í chv̄ng taq bvtā nà nø wepè svng Yesu mv́rdv̀mø dvbv̄n mvyǿe. Í we vsvng lusukrì rvt àng svng dvgùnglv́m tvrà kadø gø dá mvlún lúngò kvt angmaq nø chø̀mrúgùng svng rvlv̄ngá mì nø kòngzø̀ngrì vrv̄ngò dv́ngí zàpè nø àng pvlú nvng shvngbe dvhøqø Yesu mv́rdv̀m svng chūng daqòe. Angmaq kv́mnøt svng Yesuí yv̀ng bǿà kvt àngí rø̀mnv̄ng pèá, nà mvrà chutna bǿngà a lòe. Wekvt dvrá shvra mvdò nvng Fariserìí dvdv̄m lúngò nø gvray kaq shvyǿmkà shø̀n we yapè nø kagǿ íe ma, gvray àng tiq pè wa mví nìnø mvrà nø kagǿí chø̀ngngut nòe ma wae. Angmaqí wedø dvdv̄mò we svng Yesuí dǿm bǿà nø vtv̀ngò we nø namaq nøt vdùngø pàwá wedø dèdv̄mnøng ma, nà mvrà chutna bǿà èv̄lò kà mví nì èkungshì nø èdiv̄m èv̄lò kà yakà nì kakà te shǿnrø̀n ma. Í we vsvng àngcè pè nø rvgaq tø̀mø mvrà chutnalv́m vmíng vkv́ng v̄l we namaqí shálv́m dvpvt yadø wàlv́m íe wa nø hí wurshì pè svng àngí nà svng ngàí v̄la nìni èkungshì, nà pvlú èlv́ngshì nø nà chø̀m svng èlò a lòe. Wepè nø welv̄ng í nì angmaq mv́rdv̀m kèní cøp kungshì nø pvlú lùng gø baqshì nø gvray dvgùng shvringò sórí àng chø̀m svng lòá mì. Wervt angmaq shvngbe gvzà dàá mì nø gvray dvgùng shvringòe. Vrá angmaq nø vpǿ shvré nøt zøngá mì nø dèni nø nøngmaqí vtøtra bv̀nlì yv̀ng bǿshàe wae. Dvni gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshø̀m mvnøng.